اے روبوٹ آپوں نہیں چلنا، مشیناں شیناں۔ اڈری جانا اس مارے ہم۔ کوئی اڈری تو کوئی لگا جانا۔ اے واقعی روبوٹ ہے۔ چاول آئی گئے، مٹھے تے سلونے، جسی کہنے ہونے بوٹیاں والے۔ جس چاول کھانے نا، تے خادم آباد آئی جا۔ چینل کی ضرور سبسکرائب کرو جی، لائک، کمنٹ، شیئر کرو۔ او واہ، ماشاءاللہ۔ ساڑے چینل تے جن وی تکنے جی۔ جی، تکڑے ہیں راجی، کیا کر رہے ہو؟ جی، ہمارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہوسو۔ دوستو، اج فیر میں تساں نی خدمت وچ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنے۔ تو اج جیہڑی ویڈیو ہے، او ہے خادم آباد بازار وچ۔ تسو جیسا کہ تکی سکنے ہو، اگے پچھے روشنیاں ہی روشنیاں ہیں۔ ایہہ کیاں روشنیاں؟ کیونکہ اتھے اج ہوئی رہیا ہے، عید میلاد النبی نا دیہاڑا ہے، 12 ربیع الاول ہے، اور جے اج نا ویو ہے، او ہے رات نا۔ اگے تسو چیک کیتا سی دیہاڑی نا ویو، ہن تسو چیک کرسو رات نا۔ تے بیسیکلی جیہڑی اتھے اج چاول بنڈی جائی رہے، تے مٹھے وی چاول ہوسن، تے نمکین چاول وی ہوسن، بوٹیاں شوٹیاں وی وچ پیاں ہوسن، تے او دعا شعا وی ہوسی ہے۔ تے دعا سوں بعد تساں جا صحیح ہوسی ہے نا منظر، او چیک کرسو کہ چاولاں سوں بعد جا ہن دعا شعا ہوئی جانی ہے، تے اس توں بعد سا بنڈے جانے نا چاول، او سا تکسو چاول کسا بنڈے جانے۔ سارا رکشہ پھسی گیا جی چاولاں والا۔ اس طرح انتظار سی ہے، اے ہن اندر جاسی۔ اے چاول شاول ہن اپروں لائی رہے۔ بڑا انتظار نہ کرایا چاولاں، مٹھیاں چاولاں تے سلونیاں چاولاں۔ اے دوسرا وی لئی گیا ٹب بوٹیاں والا۔ اک گیا مٹھیاں والا تے اک گیا ہن بوٹیاں والا۔ چاول آئی گئے مٹھے تے سلونے، جس کی کہنے ہونے بوٹیاں والے۔ جس چاول کھانے نا، تے خادم آباد آئی جاؤ، پر اے کہ انتظار کرنا پیسی ہے تساں کی دعائی نا۔ پہلے دعا ہوسی ہے، فیر اس توں بعد تساں کی چاول بنڈے جاسن۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مالک کائنات، جس صاحبہ نے بھی یہ نیاز پاک تیری بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں، اللہ قبول و منظور فرما۔ جس مقصد کے لیے یہ نیاز پاک 12 ربیع الاول کے حوالہ سے ختم شریف کے لیے پیش کی گئی، اللہ رب العزت اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ میرے مالک، جس نے بھی دیا ہے، اس کے گھرانے کے جتنے بھی افراد اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ پاک سب کی بخشش اور مغفرت فرما۔ میرے مالک، اس دن کی برکت سے ہم سب کو ہدایت عطا فرما۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کے مقدس دن، مقدس ایام ہیں۔ اللہ رب العزت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر ہم سب کو نصیب فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع اور اطاعت نصیب فرما۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک ادا، ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اے واقعی صحیح جائی رہے۔ اے چاول گیر، مٹھے چاول تے سلونے چاول بوٹیاں والے، باقی اے مٹھے چاول، باقی جے پچھے عوام بچی گئی اور کھانی پئی ہے۔ باقی کچھ، باقی اے کچھ رہی گیا، باقی اور تے ٹرے خالی ہوئی گیا، رہی ہن اے آئی گیا۔ دیو جی، دیو جی، اے پاپیراں کی دیا ہے۔ چاچا کھاؤ تساں چاول۔ اچھا، اس وی چاول شاول لبھے، اے ماڑے خیال نمکین چاول، اے دو شاپر تساں چائے، کیا وجہ؟ ایک براؤن ہے۔ پرو نیا۔ تے گھر گیسو کونی؟ گیسو۔ گیسو؟ کھان شان کھادا نے کونی؟ اے کونی ہے، میں نا اج اے کھاؤ تساں، چاول شاول کھاؤ اج، کیونکہ چاول شاول کھانے چاہیے ہر مہینے بعد، ہر ہفتے بعد۔ تے تساں اج روٹی نہیں جا، چاول کھانے۔ ایہہ گل کھاسو نا؟ تساں تکے جیہڑے چاول اتھا بنڈے گئے، مٹھے سلونے، او تساں تکے کسا بنڈے گئے۔ تے اتھا عوام کسا چاول گھندے، کیونکہ جیہڑے لوگ آئے سن، کافی دوروں آئے سن، چاول شاول کھاسن، پیٹ پوجا کرسن۔ چاچا کھائی وی رہے چاول، جیہڑی اتھے نیاز دتی گئی ہے او، تے اک مٹھیاں نی، تے اک سلونیاں نی۔ جی، اگے اساں دیگ بنڈی ہے مٹھیاں چاولاں آلی، اس تو بعد بوٹیاں آلے چاول۔ تاں اے بھائی کوئی کھلتے، ترے شاپر چائے کھلتے، تے باقیاں کی اک اک لبا، تے انہاں ترے کیاں چائے؟ جی ماڑا بھرا، تساں ترے شاپر کیاں چائے؟ کیا وجہ ہے اس نی؟ ترے سے تے ترے چائے وے نا۔ تے کیا وجہ ہے؟ ترے کیاں چائے وے نے؟ یہ بیسیکلی راشد صاحب اگے جس نا دو تین تکے سے بندے جیہڑے نہیں ہے، منگنے آلے، بڑی ماڑی منگنے۔ حالت اچ سے انہاں کی دیساں، کیونکہ اتھے تساں تکیا ہے نا کہ کس طریقے نال عوام گھندے چاول۔ اتھے بچنے نہیں سے، اس وجہ سے میں پراپر رکھی گھندے سے۔ ایسا انہیں کی خود جائی دیساں، تے انہاں کی دیساں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، کہ آپوں بھی کھادے نے یا خالی عوام کی تقسیم کرسو؟ نہ، آپوں کھادے نا جی، نیاز نا اسے پتہ ہے ٹیسٹ کیسا ہونا ہے آپ۔ اے عوام کی دیساں نے چاول، مٹھے چاول، بوٹیاں والے۔ دعا وی کرنی ہے نال۔ اج یہی رہے عوام کی چاول دینے واسطے، بنڈنے واسطے۔ دعا کرے جنہیں دتی ہے، اللہ اور واسطے۔ ہیلو۔ فری ہو گئے ہو نا؟ بس الحمدللہ، راشد صاحب، شکر اللہ نا۔ چلو، ہن جلنے آں اگے، بازاراں وزٹ کرنے آں۔ ایہہ روبوٹ وغیرہ وی نظر اچھنا ہوسی ہے، واقعی روبوٹ ہے کہ مخلوق تے نہیں آئی گئی اسماناں پر کوئی؟ ایہہ کیا سسٹم ہے؟ انہاں نے ہتھ کیاں پوڑے ہوئے نے؟ ایہہ روبوٹ آپوں نہیں چلنا، مشیناں شیناں؟ اڈری جانا، اس مارے آں۔ کوئی اڈری تے کوئی لگا جانا؟ ایہہ واقعی روبوٹ اے؟ جی ہاں۔ کتھے ہے اس نا ریموٹ، کتھے آ؟ ریموٹ اس نے جیب وچ ہے۔ ایہہ آپوں ہی کم کرنا پیا جی، کیا ہوا؟ کیہڑی جگہ نے جی؟ چکسواری نے۔ چکسواری نے۔ ماشاءاللہ، ایہہ جے کارنامے چکسواری آلے۔ ایہہ زیادہ چکسواری جو ہے، گڈیاں وی آئیاں سن، ہن روبوٹ آئی گیا اتھا۔ دوستو، میں اس پارک وچ موجود ہاں۔ اس پارک نے اندر اچھنے جاؤ تے تساں سامنے نظر اچھنی ہوسی ہے لائٹنگ، تے لائٹنگ سوں اگے اچھنے جاؤ تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے فوارہ، فوارہ کافی بڑا ہے۔ تے اس نے اگے پچھے تساں تکو پھل وی لگے ہوئے، اگے تساں پھل تکے سن، تے ہن وی تساں تکو پھل۔ تے باقی اس توں اگے اچھنے جاؤ نچلے گراؤنڈ وچ، تے اتھے وی تساں کی فوارہ ہک نظر اچھنا ہوسی ہے، بہت ہی خوبصورت۔ اس نے اگے ارد گرد تکو تساں، تے اتھے عوام وی کھلتی ہے، سیلفیاں شیلفیاں کنی رہی ہے۔ تے باقی اس توں اگے لگے جاؤ، تساں کی اک گراؤنڈ نظر اچھنا ہوسی ہے، اس نے اندر اک فوارہ لگا ہے، بہت ہی بڑا فوارہ لگا ہوا ہے۔ تے اس فوارے اگر تساں تکو، تے اس نا جب پانی جائی رہا نا، پتہ لگنا چھتاں نال لگی رہا، آسماناں نال لگی رہا۔ تے اس نے اندر ایہہ کلر شلر نظر آئی رہا، تساں کی کوئی سوہا نظر آئی رہا سی، کوئی نیلا نظر آئی رہا سی، کوئی گرین نظر آئی رہا سی، کوئی یلو نظر آئی رہا سی۔ تے باقی تساں کی بازاراں نے مناظر وی دساں، جتھے لائٹنگ شائٹنگ ہوئی ہے، تے باقی اپنے بازار وی جلساں، اتھاں وی تساں کی لائٹنگ دساں۔ اے بھوت آئی گئے، جن نے، بھوت ہے؟ دوئے آں، مکس آں۔ دوئے؟ دوئے۔ ماشاءاللہ۔ اور سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ دا شکر۔ کتھوں آمد ہوئی ہے؟ اے آمد ہوئی ہے سر، یاسر صاحب نے گمانڈی آں اساں۔ اچھا۔ ہاں۔ میں سمجھیا اسماناں پروں آئے ہو۔ نہ، نہ۔ اوہو۔ اے، ڈرائیو یا سواد ہے؟ اور سناؤ، صحت وی ٹھیک ہے؟ بس دعا کریے۔ میرے چینل کی ضرور سبسکرائب کرو جی، لائک، کمنٹ، شیئر کرو۔ او واہ، ماشاءاللہ۔ ساڑے چینل تے جن وی تکنے جی۔ جن تکنے نا جی، کیا کر رہے ہو؟ جی، تساں اپنے بازار نی، سینٹرل بازار نی سجاوٹ تے تکی سی آ، تے ہن میں سبھاں سوں نچلا جیہا بازار آ، ادھر آئی گیا، کیونکہ اس بازار کی لائٹنگ وغیرہ تے نہیں ہونی ہے۔ ایہہ او ایریا ہے جتھے تھوڑی لائٹنگ شائٹنگ ہوئی ہے، فوارہ شوارہ بنتا ہے۔ تے اتھوں جانے جاؤ، اگے تساں کی نظر ایسی آ گیٹ، گیٹ جیہا لگا ہوا۔ باقی تساں کی تکیا اتھے جیہڑیاں لگیاں ہوئیاں، پراپر الیکٹرانک گیٹ لگے، اتھے جو گیٹ جیہا بنایا گیا نا، او قدرتی جیہڑے بوٹے ہونے نا، کیلے نے تے باقی جیہڑے بوٹے شوٹے ہونے نا، انہاں نا گیٹ بنایا گیا۔ اس توں اگے اندر داخل ہونے جاؤ تے اتھے وی اک بہت خوبصورت فوارہ بنایا گیا اور لائٹنگ جیہڑی کیتی گئی نا، بہت ہی خوبصورت کیتی گئی ہے۔ اگر اس نے اگے تساں پچھے تکو تے بہت ہی خوبصورت اسی سجایا گیا۔ باقی اپنے بازاریں سجایا گیا نا، فوارے شواریں تے اور باقی لائٹنگ کیتی گئی نا، اس طرح بالکل اسی کی سجایا گیا۔ تساں پارکاں شارکاں نیاں ویڈیو تے بہوں تکی کنیاں ہوسن، ہن تساں تکو بازار نی لائٹنگ جیہڑی اتھے ہوئی ہے۔ بازار چ جلو اتھے، جیہڑی دکان شکان سجائیاں گئیاں، کافی دورا دورا تک دکاناں سجائیاں گئیاں، کوئی دکان تساں خالی اتھے نظر نہیں چڑھنی۔ اگر نظر ایسن وی تاں ابو نے بازار نظر ایسن، تے باقی جیہڑا بازار سجیا، دکاناں تے بازار سارے لائٹاں شائٹاں سجے ہوئے۔ اس ویلے میں اپنے بازار چ موجود ہاں، تساں روڈ پر تکی سکنے ہو، ٹریفک وی جائی رہی ہے تے کافی اس طرح رش وی ہے، اور اس ویلے اگر عوام تساں تکو، اس طرح وی کافی رش ہے۔ اس رش نی وجہ کیا ہے؟ کیاں کہ اتھے ہوئی رہی ہے قوالی۔ تے قوالی اس ویلے شروع ہے، تے اتھے وی عوام بیٹھی ہوئی ہے۔ اگے تساں پچھے تکسو، ہر طرف بندہ ہی بندہ تساں کی نظر اچھسی۔ اتنا رش جیہڑا سی، او صبح وی نہیں سی جتنا اس ویلے ہے، کیاں کہ اس رش نی وجہ تساں کی جیسا کہ دسیا، قوالی سی ہے۔ تے باقی اگر اس پارک نے اندر جساں، تے اتھے وی تساں کی چیک کراساں کہ اس نی صورت حال کیا ہے۔ اتھے وی کافی رش ہے۔ جیہڑے مناظر تساں دیہاڑی تکنے سو، او ہے اس رات نے، کہ رات ہی جیہڑا کافی رش ہے۔ جیہڑے اتھے لوگ اچھنے نا، او بڑے دوروں دوروں اچھنے، سہنسے سوں اچھنے، کوٹلی سوں اچھنے، میرپور سوں اچھنے، چکسواری سوں اچھنے، باقی کچھ لوگ پاکستان سوں اچھنے اتھے قوالی بجھنے سے، کیاں کہ اتھا جو ایہہ پروگرام ہونا نا، اس طرح پروگرام کدرے وی نہیں ہونا۔ بڑا رش ہے، اس رش نی کیا وجہ ہے؟ اتھے عوام تساں اگے پچھے تکی سکنے او، کٹھی ہوئی ہوئی ہے، تے کیاں کہ اتھے ہوئی رہی ہے قوالی۔ پچھے جاؤ، تے روڈاں پر کافی ٹریفک ہے، ایہہ مین روڈ ہے، کوئی پتہ نہیں لگنا پیا مین روڈ ہے یا کیا ہے۔ باقی اتھوں اندر جلنے آں، اس پارک وی جلنے آں، اتھے تساں کی وزٹ کرانے آں۔ جی، تساں فوٹیج چیک کیتی ہے اج نی، ایہہ جیہڑی فوٹیج سی، او چاولاں پر سی، تے باقی سوچیا کہ تساں نال بازار نا ویو چیک کرائی لاں، اتھے جیہڑا رش ہے، او چیک کراں، کیونکہ اتھے ہوئی رہی اج قوالی، تے رش کافی ہے، دوروں دوروں عوام آئی ہے، بڑیاں علاقیاں چوں آئی ہے، سہنسے چوں، کوٹلی چوں، چکسواری سوں، اور باقی کلر سیداں سوں، اور سب صبح شاہ سوں وی عوام آئی ہے اتھا قوالی بجھنے۔ سر، بہت ہی اچھا پروگرام ہوئی رہیا سی ہے، تے ہن اس ویلے ختم ہوئی چکیا، تے ہن جلساں گھر۔ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔